Ha kini ki sngi, ki ar le sngi wa da dep, da yoh i ka jingujor na ki nongchong chnong. Wa da yoh kiwa ya ka wah Myntdu, bynta ka lynter Sntuksiar. Wa da kylla rong ko, nei wa jooh yoh i ni por tlang toh i jngiar, wa ka ten chei wa jngut. Iti jngut le jngut ya iwa rngem ya rngam ka kamtu. Tæ nei ti daw nei liang yong i khoi ka wah Myntdu em de mar yoh jingtip ta di peit le yoh i, chem skhiat iwa toh wa ka um ha ka Myntdu waroh. Hadooh nei ta Sntuksiar. Hadooh nei step wa wan i chei ni cha Mupiah, cha Lahong. Chem iwa da toh skhiat kani ka um da kylla rong ko, man rngem ya rngam ko. Kani ka por toh aji skhiat, da toh por ka um katkam wa yoh i toh u jngiar ko. U chna tre, hynrei ka um man poi i ne hei ni. Lai hadooh ban Mupiah ai tai. Yoh i da ya rngam ko. Iwa sñiaw diaw choh choh i man poi ni ha kani ka bynta. Iwa ong ka kani ka liar musniang. Ka wan nei ta na um chang ir. Wa khapot wa chliar raj hei ni. Kini toh poi da ka um hei ni yoh i man ka kam ka um yong ja. Ka psar em wa noh khyndaw. Nei ta na neng. Dep nei ten pynjngut ka katu ya ka Myntdu nei ni. Hadooh wa poi sita cha wah, cha Sntuksiar. Hadooh cha poi cha Yalong le. Tæ nei ti daw i nei liang khoi ka wah Myntdu nei ka step manda yoh ya i ni sñiaw diaw bha i. Tæ booh i ka jingkyntu kyrpad i ya u DC, u yong ka district yong i, u wa jooh, ha kini ki sngi wa da dep, ki bana da yoh i pynmih u ya ka section 144 CrPC. Wam chah de u noh khyndaw, wam chah de pynnoh jhep, harud ka Myntdu, hadooh ka Myntdu. Hynrei katkam wa chem iwa em ka wan ka wow pynchitom, ne wow kem, katkam i kyndon yong ka section 144 CrPC. Tæ ya i ni da yoh ya i ni, tæ kyrpad i matu ya u DC. Lada em le u ya i ni wa toh u le, i ne liang ka sañ ki yong i em yoh sa iwa u thoh ki lad ka luti sa chi sen. Iwa u poi u dup u e da ka FIR cha police le, ne yow ujor ka lai yow DC. Wa toh wa chem i stai tre wang riang le katkam ka jingtip ki yong i. Cha tre wang riang stai ni liang yong ki bang kreh ka surok. Da noh bait ki ya ka khyndaw, hei tæ ha ban, ka ban dam ser ong ki ka. Tæ ka tæ la ka wi ka pynyrngam pynjngut kat ni ka chi lynter yong ka wah Myntdu. Tæ kani toh ka pyndiaw ka i ki nongchong chnong khamtam. I ni da dep yoh i na ka liang u office yong executive engineer PHE electrical. Da e u ka report wa ka um di, nei ni na ban Mupiah. Wa nei ta na khlei ka man de ka um, kawa khoj, wa toh da dap sa i ki tæ bait. Nei daw wa noh jhep, noh khyndaw, i ni kreh surok, kam jooh i le ki nongchong chnong. Tæ ka tæ toh kani ka step wa i kolam khana hei ni, pynpaw ka jingsñiaw diaw. Lada ha kani ka akor um ne i, tæ pa i wow jia. I ki nongchong chnong ha